Gba sane. Ekɛɛ gba sane. Gba sane. Shi kɛ ekɛɛ bo. Previous episode 22. Ekɛɛ bo gba sane, ebi lɛ. Belɛ ni ekɛɛ ewo mi efɔ gba shi lɛ nɛkɛ. Kɛji ebi lɛ gbekɛbiiashi bibioo nɛkɛ. Kɛji ebi lɛ gbekɛbiiashi bibioo nɛkɛ. Mi nɔ mi, mi bibioo nɔ mi nɔ. Nii Dzanie Mother, Season 1, Episode 23. Ekpakpa kɛ ahu. Shi mi lɛ ni amɛkɔ fo ni matswa. Amɛtswa lɛ. Enaa wa, kɛ nyɛsumɔɔ ko ba, no nyiɛ onyɛmi nɛɛ, nyiɛ bi ko ni nyɛsumɔɔ ba. Nyɛya gbɛ nyɛyɔɔ shia, nyɛfee ko nyɛtsi yɛ tɛ. Kɛkɛ abote nyɛshi. Ewo fo nɛɛ nɔ. Shi sɔ alɛ, ma sɔ. Ewo fo nɛɛ nɔ. Kɛ ewo fo nɛɛ nɔ, mabi lɛ saji. Lɛ lɛ kɛ mba biɛ. Mabi lɛ saji ni bo lɛ tsɔ ko tue. Ako tue. Ike ko lɛ. Kɛ bi lɛ ni eba jue, ekɛ mi bafee nakai be, ekɛ nɔ ni ekɛɛ mi, wala lɛ jɛ yi bele wɔ. Enyɛ ko eba ma sɛɛ. Shi ya shi shwɛ mu nya. Enyɛ ko eba. Nɔ ma. Miba yi, na tsui. Obaabi akɔ kɛ mabi, shi obaabi akɔ kɛ mabi, shi. Akutɔ shi mabɔ bo. Dabi na tsui da. Miba, miba. Miba biɛ nɛɛ ni kɛ bo awie. Jeee bo ba nɔ. Ani kɛ bo awie, miba ni kɛ bo awie. Midɔlɛ sane nta wɔ kɛ bo awie. Ani kɛ bo kpɔ sane nɔ dogba. Kɛ nyɛ ni kɛ ko te ba bɔ nɛɛ bɔ de. Ona ebɔ de. Te sɔmɔ bɔ de ni. Ona ebɔ de. Fɔ yo dogba, ni gbɛ ni shia mi ko shia tɔkpa mi nɛɛ. Ani na mi alanta ni. Ani ni. Fitini. Ani ni fitini. Enyɛ tsu ni. Lɔ yɛ kpa na ka mi ni ka mi tsu ni. Enyɛ tsu ni. Tsu ni, ka mi tsu ni. Bɛ ni tsu mɔ tsu, okpa tsu mɔ. Okpa mɔ tsu mɔ. Ni wa mi ni wa lɛ tsu ni kpa. Ba ni ba fe. Ni tsu mɔ fe o. Ni wa lɛ. Ni kɛ. Ni tsu mɔ ba ya. Ni fɛ ni kɛ ko ba yɛ. Dani kɛ ko ba yɛ tɔ la kɛ o. Ni mi onukpa. Nɔ ni mikɛ bo baawie, jeee bo kɛ mi baawie, mikɛ bo wie nɛ. Bo kɛ mi wie nɛ. Kɛ bo wie ahu, kumɔ. Nɔmɔ, akɛ baahu. Afi nɛɛ, kumɔ, ni ta shi fɔ ko ko da yi. Ni nyɛ nɔ ko sani kɛ fɔ. Sani kɛlɛ bi akɛ fɔ. Akɛ fɔ. Ni akɔkɔlɛ bu ni dɔ saba kɛ na kɛ shi kɛlɛ ji. Ni wa dɔ nyɛmi onukpa fɔ kɛ nɛ na bo no bi no. Yɛ bi na kɛ wa kɔlɛ lo. Jɛmɔ mɔ bi lɛ kɛ mi wa kɔlɛ lo. Jɛmɔ mɔ bi lɛ kɛ wa kɔlɛ lo. Jɛmɔ mɔ bi lɛ kɛ mi wa kɔlɛ lo. Jɛmɔ mɔ bi lɛ. Maka sɛ lɛ, jɛ fɔ mi kpakpa mi. Kpakpa mi. Lɛ sumɔ nɛ ba shwie nyɛ. Lɛ sumɔ nɛ ba shwie nyɛ. Ikɛ lɛ kɛ mi yɛ. Lɛ ba shwie nyɛ. Ole wa mɔ ni wa lɛ. Kɛlɛ kɛ fɔ lɛ, kɛlɛ fɔ lɛ mi. Iwala ahu. Enyɛ tsu ni. Owu ete ablotsi wɔ tɛ biɛ, wɔ sɔ tɛ biɛ, wɔ sɔ tɛ biɛ. Oba ta shi. Eba ta shi. Ni tsu mɔ de ko ba, mi nɛ ba fe, ba wo enu, nɛ ye, nɛ ta wo ko. Wo enu ya. Aya kura ba. Ba ma kue sane lɛ mɔ lo ko tue. Aya ta shi. Aya ta shi. Sane lɛ mɔ ma fee lɛ shi, ma yu enu ko tue. Akɔ nyɛmi nɔ ni mi nɛ tsɔ mɔ, nɔ ni tsɔ mɔ gbogbo. Bɔ mi abɛɛ. Dee. Wɔ bɛ, wɔ ha, wɔ die bi kɛ pata shi dee bɛ. Shi nyɛmi sane gbana. Anɔkwale kɛ mɛi yɛ maŋ lɛ. Mɔ ni ka lɛ, lɛ gba mi anɔkwale yɛ shia kɛ lɛ kɛ lɛ. Kɛ ni bi ko tɔ kɔ tɔ lɛ shia. Shi dee nyɛmi bi yɛ wa lɛ, nɔ yɛ lɛ ka shia anɔkwale yɛ nu ma ko ni yi. Ole akɛ nyɛ ni kɛ lɛ yi. Enɛ ba shia mi kɛ na ka shi bla mi ko kɛ yi. Na anɔkwale ko bla nu ete, wɔ fɛɛ tsɛ mi, lɛ ba gbɔ mi ni kɛ na ko. Bɛ kɛ wa mɔ je ko ba. Mi hu ŋa wo ni kɛ nyɛ kɛ, enɛ ba fi lɛ kɛ nyɛ shi so, bɛ kɛ mɔ ahi. Anɔkwale, eko nɛ bɔ mi kɛ awu bibioo yɛ bɛ ba sila di kɛ. Bɛ nɛ te nɛ kɛ kɛ lɛ yɛ sane, kɛ wɔ wa lɛ, yɛ shika gbɛfaŋ, awu bibioo kɛ kɛ lɛ ba na bɔ. Akɔ yɛ fɔ. Enɛ kɛ gba ko bo mi mi kɛ. Mi wɛ gbana, nɔ ni je ni kɛ kɛ nyɛ ni kɛ shi ni akɛ nyɛ kɛ ko mi o do ka. Na anɔkwale nu ma gbɔ nɛ yi. Oblanu ni kɛ wɔ te ba, oblanu ekɛ lɛ wie fine. Mɛ je te kɛ wɔ te ni wɔ ba, e ka lɛ sɔ ko lɛ. Na anɔkwale te ni bɛ kana tɔ o. Oblanu ekɛ lɛ. Ko bɛ kɛ la yi, ti kɛ yɛ fine ni ba kɛ wɔ ko ni yɛ. Watch out for episode 24.